करे कार्या की मम्मी, यो कार्यो क्या रोई रो? के मु मारे कान में के के हुणे रो, के माको आको पड़ी गयो मारे कान में। कोनी हो, कार्या री की सवाद आई री। हाँ, क्या क्या रोई रो? क्या क्या ईसो ईसो पड़ेन जाए होगा माने? उलारा खातो फरे। सोरा, कई गयो? क्यों रोई रो? पापा, वो मैडम आए, वो मैं मांगी ने। अरे हाँ, मैं तो बोल, क्या मुंडा में मूंग भर गया है? बके तो बोल ले, पे बाद में रोई लीजे। पापा, वही मैडम ने मो घरे मोकल दी हो। है, वा केरी के पैसा लावे तो भणाऊंगा कोनी। कसी मैडम है वा? भणाया 3 दिन नी व्या ने पैसा मांगे, सही पड़िया के है नी। कणी वही थी, वही फेल वई गी। सोयाबीन वोयाबीन आंदे तो पैसा दांगा। बापा, मोन्यू मालूम कोनी, मु तो खाली स्कूल जाऊँ, माने वा मैडम फेर मोकल देगा मो। हाँ, ती हमजाओ वणी मैडम ने। अरे, स्कूल में जाए ने हमजाए दीजो। पैसा वैसा बाद में दांगा, सोयाबीन तो आंदो। ये जीशा, मेरा खासी रा, अणा के बांध देन ठुट्टा पे आवेगा वणा बीड़िया का। सोड़े तो कनी अणा ने, मर गया बेने। ए कार्या, मारे कमर ने साथी घणी फाटी थी रे राते की। जा ने तेज दादी गोरिया लिया। मोसो लागी रो जीशा, के तारे कमर ने साथी अड़ी पर फाटी री के वादरा को जोर वेगा, पानी पड़ेगा आपड़े यहाँ पे। पानी को जोर है तो के मारे ऊपर पड़े कई, लोगा का कूड़ा खाली पड़िया। मां तो जईने फाटी रो ने मारी कमर पे मरियो हाड़ो। जीशा, मु लईने हूँ गोरिया था के, ने तेरे दा पेटी। मोहिरो तो अंति पहला यो कार्यो रागा कई बेल करियो तो, तू देवा मार तो नी करियो तो ने अणके? कोनियो जीशा, अणकी मैडम जीव खाई री थी के मारे पैसा सही रा, मारे दो कोनी। वा के के ते पैसा नी दो तो मु थारा सोरा भणावी कोनी, वापस मोकल देवाने कार्या आज। अबार दी कसा पैसा सही पड़ा के? 3 दिन नी व्या भणा जाए ने। आओ जीशा, मु भी यही वात की रो तो। अने कार्या है के भणा 3 दिन नी जाने। पप्पा, पा मैडम फेर वाटे मली की थी मो। मो के के था पप्पा बुलाई ने आदि, जदीज पढ़ाऊंगा तो। अरे अणी मैडम के मो कई काटनी पड़ेगा। साल मारंडे। वो नानी, मैं मारा गोरिया लियाऊं? सब तो सही गया, मैं कुड़े घूमी हूँ।